Cɛn mi ruac kɛ jiɔ ma di lar tɛ ma wi̱i̱ luaak kɔn ma kä thilɛ rial mi kapɛ kɛ ma mi di ɛn wa kɛ bɛŋ jiɛ kɛ bɛŋ ni cakɛ kɛ kä li̱w kɛ kɛ buɔth pay kɛ ben dɛ wi̱i̱ thɔr biɛl ma. Kɛ ji̱ yɔ mi ci bɛŋ ni ci kɛ lɛ di kɛ kulɛ ben kam ji̱ ma di ɛ luaak tɛ kɛ kɔr thaak kɛ nɛ ma li̱w kɛ pay kɛ ben dɛ wi̱i̱ thɔr biɛl pay kɛ ben in kuay kɛ lɔr. Di ɛ luaak ma. Ma ka dɛ mar na wä dɛ rɔ lut ma. Nyɔk bɔ. Ci wä dɛ na ca na lɔk. Ana lɔk pan ba ji̱n custom ji̱n bɔ ji̱n ni wä na fi be la ni kan menen bɔ. Kin menen su dɛ bɔ. Nyɔk bɔ ci ji̱n dɛ bɔ nya dɛ bɔ la custom dɛ. Wee di ku lä kɛ di ni jɛ wuma di ku lɛ luäŋ lɔk di tɛ ma. Kä ci wä ca na lɔk la na lɔk ci na pan ba kɔ ji̱. Jɛ ni na ji̱ wala bɔ. Kä ji̱ lat i̱ bä pay yɛn ben ti̱i̱ bä wi̱c dɔ̱ŋ bä. Dee wulɛ ŋäth dhi̱i̱run cäŋ kulɛ bä baŋ ji̱n dee nyin ma dee wulɛ ka̱p gak. Dee bar ɣän bä ni ɣän ran kuɔth ɛlɔ̱ŋ ma ci luëëk cä kɛ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ma cäŋ tul taar yɛ ma cɛn a dee naŋ. Nyɔk bä mi cä rɔ bar kɛ yio̱o̱k ma spirit kɛ ɣän yee kɛ ɣän kɛ ɣän ran kɛ ɣän kuäär kuay ma dee kuoth a ka̱n lɔ̱ŋ wä yio̱o̱k ma ti bɛl yio̱o̱k ti ki̱ni dɔk ti dee yio̱o̱k lɔk kɛ tɔ̱ŋ. Mi ŋäth ma. Cɛ kam kɛ ji̱ thilɛ diɛ. Yudi kini diɔ. La cɛ kam ji̱ ne dee kɔ gɔla ka kanɛ. Ɛ? La mi kam ji̱ thilɛ dee la lo ka kanɛ la thɔ. Wore yie kɔ dia gɔ cie baŋ wore yie cie baŋ dee la ka kan cu cak cu ru cak ko ŋɔrɔ do. Kä cɛ gua. La dee la ka kanɛ. Kä cɛ gua dee kɔ ru la dee kɔ ru rɛ ma dee ma. Ɛn jaŋ wiaa kä mi jaŋ ka̱n dee yɛ kä kɔn wä lar yɛ mɔ si jɛ bi rɛ yɛ biɛ kɔ bi rɔ kɛ. Kä kɔn la dee jaŋ ka̱n dee. Duɔr cɛ lɛ dee ma. Duɔr cɛ lɛ dee ma. Mɛ kɔn la ni bɛŋ ci ka lɛ. Kä jɛn dee nɛ mɛ wiaa ka̱n dee wiaa kä mi jɛ kɔ bi yɔ mi jɛ na mɔ kä mi jɛ. Cu kɔn la ni dee ma. Ɛn bye bye.